Rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sina no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri kande araŋ se video kaŋ gonda mate kaŋ muhimmanci. Iri ga bay kaŋ iri wane ɲa fo siney boobey kulu ga goy da Itel izo ne. To, inshallah, hunkuna iri ga cabe araŋ se secret fo kaŋ go Itel izo ra. Wala binde, mate kaŋ cine Itel izo, da ni na kodda daŋ a ra, mate kaŋ cine da ni dinya koddo ga, ni ga te ka restore, inshallah. Zama iri ga bay kaŋ manti Android phone yaŋ no go no kaŋ i ma ne ni ga goy da bouton izo tunandiyaŋ wana nda haya wana. Inshallah, kodda yaŋ no iri ga araŋ no kaŋ Itel wane duma, a cine booba kulu, Itel kampano kulu, i kulu kodda fallanka day no i ga goy da. Amma iri si ga ni te wo-din ma ga ma koy ka boro fo selleer za ni di kodda go a ra se ma koy ka restore ka, iri si ga cabe araŋ se wo-din. Alwaati fooyaŋ go no kaŋ ni ga hin ga kodda daŋ ni wane selleero ra, ni ga dinya ga, wala binde ni dinya ga, amma lokaci fo tun, ni tun, wala binde zankey kaŋ wala ga kodda daŋ ni se a ra, ni dinya ga, i san bay. To, inshallah, hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine hunkuna ni ga te ka koddo din, ni ga te ka ka ni wane selleer Itel wane wo dumo kaŋ araŋ go ga di ya, nga ne wane wo, mate kaŋ cine araŋ ga te ka ka. Da waŋ kaŋ beeri nda wane kulu, i kulu kodda fallanka day no ga ni ka, inshallah. Mate no ni ga te? Sohõ, alal misaali, sohõ iri ga te araŋ se essai. Sohõ wane, iri wane Itel izo, Itel izo wane, sohõ iri go, iri ma furo, danga iri ma ne iri ga ce da. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ iri ga furo ceyaŋo do. Araŋ di, iri ne iri ga ce da, a cabe iri se mot de passe. A ne kala iri ma iri wane mot de passo daŋ. Araŋ di, sohõ wo-din banda mo koyne, da iri ne iri ga furo danga, alal misaali, iri ma furo iri wane musico, selleero carte mémoire ra, mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo. Sohõ iri ma ne iri ma furo selleero carte mémoire ra, araŋ ga di a ga iri hã mot de passe. Kande ka wo-din mo koyne, audio, da audio ra no iri ne iri ga furo nga mo koyne, araŋ ga di a ga iri hã mot de passe. Araŋ di? Ni wane cora, ni ga hin ga kande ta selleero ta, ni ma hayey din kulu daŋ a ra, ni si bay mate kaŋ cine ni ga te ka ka, wala binde ni dinya ni wane koddo ga. Kaŋ day manti ni kuukandiyaŋ iri go ga araŋ wi da surutu, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka ka. To, alal misaali, ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di, ba iri ne iri ga te appel no, iri naanu OK, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Ay bay kaŋ araŋ si ga di a ka boori zama kamera manti a gana iri na gaaru. Amma day ay go ga miila hala sohõ araŋ go ga di a kayna kayna. Da iri furo danga iri wane appelo ra ya-cine, araŋ go ga di. A ga kande iri se, a ma ne iri ma daŋ mot de passe. Nangu kulu day kaŋ iri furo a ra, a ga cabe iri se ya-din. To, mate no iri ga te ka koddo restore ka ka, ka selleero restore, hay kulu ma si tuusu a ra mo? Wala binde a wane danga, ya-cine day iri ma koddo restore ka, mate kaŋ gonda koddo ka a sinda, hay kulu kaŋ go a ra, da a ga ba a ma tuusu. Ok, so, hala ba iri ga furo iri wane video ra mo, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma. Da hunkuna ga ti ni wane chaîne wana ra kaa ni sintinay, da ni mana naanu iri se abonnement, ni ma naanu iri se abonnement. Da ni go ga iri wane video guna wane YouTube ra, ni ma guna ne haray din, ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ ni se abonnement, ma naanu iri se, araŋ ma opalezo naanu. Waati kulu kaŋ cine araŋ na video guna ka ban no, araŋ di video kaanu araŋ se, araŋ ma si dinya ma kambe ɲo din naanu iri se. Da iri koy te Facebook boŋ mo no ni go ga iri wane video guna, da ni mana iri follow, ni ga di follow beene, i ga hantum ni se hantum boogo din ma naanu, ma iri gana no-din yaŋ boŋ mo, inshallah, iri ga kande araŋ se video kaŋ ga araŋ nafa gumo, inshallah. Ok, mashallah, sohõ iri ma furo iri wane darso ra. Ok, mate kaŋ cine araŋ go ga di, code fooyaŋ no ni ga naanu. Ni ga ka ni ga naanu étoile. Mate kaŋ cine ni go ga di, sohõ iri ma koddo ka jina. Ni ga ka ni wane selleero, ni ga kand'a ya-cine, nangu kaŋ day ni ga appel te din. Ya-cine, za day mate kaŋ cine day ni go a ra, kaŋ keypad no, a manti Android no, kaŋ iri ma ne kala iri ma furo nangu kaŋ boro ga appel te ga, boro ma tuuso du hari kaŋ ni ga daŋ. Sohõ ni ga ka ya-cine, ni ga naanu étoile, araŋ di étoile, ma daŋ dièse, ma daŋ 0, za ni daŋ 0, ni ma daŋ étoile, ni ma daŋ dièse. Za ni to kaŋ ni daŋ ya-cine, sohõ iri ma sintin araŋ se, étoile, dièse, 0, étoile, dièse. Sohõ za iri to ka dièso naanu, araŋ ga di haŋ kaŋ a ga cabe iri se. Araŋ di wala? Za iri to ka dièso naanu, mate kaŋ cine a ga cabe iri se ne, sohõ iri ga selleero, iri ga koddo restore. Za iri naanu yes hinne, a ga restore nga boŋ se. Sohõ iri ma di, iri ma naanu yes, araŋ ma di. Araŋ di? A go ga ne, "Please wait." Araŋ go ga di sohõ, i ma hin suuru. Please wait. Ok, done. Mate kaŋ cine araŋ ga di selleero ga bu, a ga tun nga boŋ se. I ma hin suuru. Selleer kayna a si tun, ok. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, a bu, a tun nga boŋ se. Ok. Sohõ za a tun ya-cine, a ga ni hã ni ma suuban ciine kaŋ boŋ ni ga ba selleero ma goy. Iri ga ka iri suuban English. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, iri ma za nango kaŋ ni go, Lagos. Sorry, iri ma suuban Lagos. Done. Sohõ iri ma fatta, iri ma ye back. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ iri ma ka ne appelo boŋ. Araŋ di free hand, iri ma furo carte mémoiro do. Nga ne carte mémoiro boŋ, iri ma naanu, araŋ ga di a si hay kulu hã, a ga furo direct. To, inshallah, ne no iri ga iri wane video ga, iri ma si araŋ wi da video ma si kuuka. Ne no iri ga ne araŋ se assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma si dinya ma video partager araŋ wane ɲa ko siney se ngey wane WhatsApp groupey ra, Facebookey boŋ, Telegramey boŋ. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.